Nicä ödeşecäm Allahlan, Onun bana hepsi ii verdikleri için? Psalom 115-inci. En kolay yol daatmaa deyni uşaanızın yaşamasını hem mutluluunu, o vermää uşaa hepsini, ne o isteer, büütmää onu fikirlän, ani bütünnä dünnä ona borçlu. Üüredin, ani o dooru, da hiçbir erdä kendini alçaltmasın, laflan ya da işlän. Üüredin, ani hiçbir kerä denämesin kendini terbiyelip bir işi başarmaa hem ii yapmaa, da bunun aşırısı mutlu olmaa. Kiyatta "Küçük karılar" ön kahraman annadêr annatmayı. Varmış nezamansa dört kız, angılarında hepsi istedikleri varmış. İstedii imeklär, evlär, giyimnär, kafadarlar hem ii ürekli anaları hem bobaları. Ama bütünnä bu zenginniklär onnarı mutlu etmäzmiş. Onnar hep bir deermişlär: "Olaydı bendä te o iş", ya da "Yapabilseydim te bunu hem öbür işi". Ozaman kızların anası hem bobası sormuşlar bir ihtär arif insana, ne yapsınnar, ki kızları mutlu olsun. İnsan demiş: "Açan duyêrsın kendini kahırlı hem mutsuz, düşün, ne kadar zenginniklerin var, da şükür et onnar için". Kızların anası bobasınnan kararlamışlar, ki deneyeceklär bu nasaata sesirgenmää, da deneyip şaşmışlar, ne kadar ii yaşarmış onnarın kızları. Kızların biri bu nasaata görä yaşamaa denediynän annamış, ani paralar onu koruyamayacek utanç işlerdän ya da fena laflardan insannarın aazından. İkincisi annamış, ani o taa mutlu hepsi zengin karılardan. Zerä gençlii hem saalıı hiçbir paraylan satın alamayacan. Saalıksızsa, hiçbir dä raatlık hem paalı iş sevindirmeer. Üçüncü kız annamış, ani ne kadar da bıktırmasa her gün yapmaa imää, o mutlu, zerä ona sıra gelmeer o imeyi dilenmää. Annayıp, ne o haliz mutluluk, kızlar kararlamışlar başka aalaşmamaa hem mırıldamamaa, ama sevinmää ona, ne artık var yaşamalarında. Soruya, angısını sorêr David psalmasında, "Nicä ödeşecäm Allahlan, Onun bana hepsi ii verdikleri için?", var bir cuvap: sevin ona, neyin var, da ol şükür Allaha. Bu en ii ödek.